Ai thu kacha kaphut khang suang daina ninglou e. Akhang thu tiki atau ana swmei Ravguangc lung na tiki an atau di the. Atau tei san kaluan mei pu, dai kaluan pu, kapui suang, kapu suang sina, kapou, kapei khang suang sina, panty lungsingna, sin ri thai mak tau lou, puan ri thai mak lu lou mei na swna luam zare mang ting kumna tingna lung mak kani tho, puan mak tu tau lou. Thangc khou the, puthau rui na kasui kadam gaymei thuanlou khou the, katau khang khatni kana kaikhun khang. Kumna ai tau kaulou da nimei, haram nam gui lung the rang guangmei, anei Kingui Liu, mathangc khou Plau Lungcha Pou kahak the. Kumna anei Kingui Liu bam khwan ni thei khatni kalam nai nang na pang bam, pat bam khwan ni tei ni kumna kana swmei kaikhunmei guay rui kumna guang laalou nu de. Meic khang tei plau tei mata khat thalou dana, tara put thumei, puthau Gesui bangc khou rui na, katinamei tuang kaikhun e thar chamrangloumei po chei tei kumna tiilou dat puni the. Meic khang tei, guang tangna laalou kandiu khang huay cha bammei, anei Kingui Liu, meic khwan chu bam the. Bammei khwan nei the kaikhun bia thar ni kumna. O, sam ding the. Kaipou kahak timei tu kau samlou tina the. Gay the meic khang tei, puthau bangc khou rui na ni, Plau Lungcha Pou tei guang laaloumei sw kan tho kaganv sw maan mak na ni. Puthau Gesui rui na tiilou puni the. Mathangc khou anei Kingui Liu. Anei tei bammei khwan the, kaikhunmei khat bam tei ni kumna gu laalou nu de. Kaikhunmei, anei phaan, anei Kingui Liu phaan. Guang laalou tha. Pakathe, pakathe la ni mai. Ti hui. Guang riu mak khe. Guang ni the. Entry meng nam. Guang the, kumna nei tei ni guang the. Laalou the. Mathangc khou Guang Khwan Liu. Guang laalou da khang nai bam the. Pou la khat kanei le, salou khun tha. Aja. Sai tei mei kanei mei gay ni mei tei mei khou. Ravguangc rui na, thangc tei zauc kailou na, sai. Ravguangc lung kai ga nai ni, tau khang rui na, duanc thay na, zanc sai kumna zaeng khou rui na, meic gay na rui na guanglou bammei rui na ni, niw na, ai rui na, thuanc kulou the, tau duanc thay ni, sai na, kazanc mathui marui na, kamei ni, Nepal na kailou ta sina, kamei ni, mi kam thui na, kamei ni, kate kagun nai na, duanc ti pe khou duanc thay na, ning ti pe khou ning thay na, kamei tei ni, panty lu sing pu, ravgay ravgay pu, langam lungam pu, tak ting pu, kapiang na pu, lalu sa thau sina, langam lungam pu sina, Nepal na kailou liang guang ta pansui pansua mana sai ti na sai, lungdam na dai tuang ta mana, panty lungsing na lungna bam kani pu the. Kumna ai kaulou da nimei kazanc kau rou. Guang Khwan Liu. Anei Guang Khwan Liu tei kumna laalou bam tho. Chabung bangc khou rui na laalou bam the. Anei tei. Tu the ta. Kau ga, kau ga. Ka the, thangc ku the, anei tei. Kumna kazanc kau rui na kaulou da nimei. Anei Thambanlei. Sarungmei Lu, Gui Liu, kaniw ganv thumh tei kumna guang laalou pu tho. Pakai thau na mei ni. Tu na ni pakai rit nu mak khe. Zan, tu ni na kan na. Pala na nai ka tu tu. The, kumna anei tei rui laalou the. Anei Thambanlei. Tei chabung rui na tiilou bam tho. Nang thay the. Nang sa kaleng di. Na anei, lasa kanei ka salou. Ngai the. Thangku the. Kumna nai bam dunmei. Anei Thambanlei rui laalou the, Sarungmei Lu. Anei Sarungmei Lu. Anei lasa lagi de, lasa lagi, lasa lagi de. Sui amna tilou o. Ana khang. Aw, lasa sa nyo na o. Gay the, gay the, khou ne gay na lung khou the, sai na lung se ang dai na. Sinu nang ne mi tuang kuang ngam kan the, si mi tuang mak the, gay mi tuang na lung. Gay the, gay the, tuku the. Sa sa na lung kan na suai ra ke ra pati. Gui Liu. Gui Liu. Chabung rui na tilou man the, nai khang.